Kithabu cha Ezekieli, muryango wa 38. Unabii dzulu za Gogi. Neno ra Bwana rikinidzira kwamba, "Loza bushuru wa kumulola Gogi wa ntsi ya Magogi, mubomu wa Mesheki na Tubali. Mboza unabii dzuluze wambe, 'Bwana Mulungu anaamba vivi, Lola, ni kinyume nawe, h'ewe Gogi, mubomu wa Mesheki na Tubali. Ndakugaluza nikwangize viloo zha ndheya, nikwamboze ndze na jeshiro rosi, farasi na ahirika farasi, osini makikala madzadzitayarisha kwa viha, mandakala ni jeshi bomu renye ngao bomu na thithe. Kuno kila mumwenga adzagwira mushu. Shikari a Pashia, Kushi na Puti mandakala hamwenga nao. Osi mandakala na ngao na makofia ga chuma. Pia Gomeri na shikarie osi na Bethitogarima kula upande wa mwisho wa kwavuri, na shikarie osi. Mataifa manji gandakala hamwenga nawe. Dzitayarishe, ukale tayari, uwe na majeshigo gosi gadzigokundzumanyika kukudengereka, na ukale komanda wao. Baada ya siku nyinji undaifwa vihani. Kahi za miaka idzayo, undaishambulia ntsi iriyoujolusha baada ya kupigwa viha. Ntsi ambayo at'u madzakundzumanywa kahi za mirima ya Iziraeli, kula kwa mataifa manji, ntsi iriyokala idzakala gandzo kwa muda mure. At'ue mambozwa kula kwa mataifa, na vivi osi manaishi salama. Uwe na vikosizho zhosi, na go makabila manji garigo hamwenga nawe, mundashambulia here luvutho, na mundakala here ingu ridzirofinikira yo ntsi. Bwana Mulungu anaamba vivi, siku iyo maazo gandakudzirira moyoni mwako, na undapanga njama mbii. Undaamba, 'Nindambuka nikaishambulie ntsi ya vidzidzi visizho kuta, nindashambulia at'u ap'ore ambao manaishi salama, osi manaishi bila kuta, vigore hedu miryango. Ndahala mateka na nyara na kushambulia zo sehemu zirizokala gandzo. Zirizo vivi zinaishi at'u, na o at'u mariokundzumanywa kula kwa mataifa, mario vivi mana ng'ombe na mali nyinji, mario manaishi kahikahi ya dhunia.' Sheba na Dedani, ahendza biashara a Tarishishi, na ana simba akwakwe osi mandakwamba, 'Mudzire hala mateka? Vidzo udzakundzumanya jeshiro ili muteke nyara, mutsanye fedha na dhahabu, muhale mifugo na vit'u, na kuhala nyara vit'u vinji?' Bai mudamu, mboza unabii na umwambire Gogi, 'Bwana Mulungu anaamba vivi, Wakathi at'u angu Aiziraeli mandihokala manaishi salama undamanya. Undakudza kula kwako ko mwisho wa upande wa kwavuri, u hamwenga na at'u a makabila manji. Osi mandakala manahirika farasi, mandakala ni jeshi bomu renye nguvu. Undambuka ukaavamie at'u angu Aiziraeli here ingu rifinikirazho ntsi. Siku za mwisho, h'ewe Gogi, ndakuhenda uishambulie ntsi yangu, ili go mataifa ganimanye, wakathi ndihoonyesa ueri wangu mbere zao kukirira kwako. Bwana Mulungu anaamba vivi, 'We siwe niriyenena dzuluzo kare kukirira na ahumiki angu manabii a Iziraeli? Wakathi uwo, ao mamboza unabii kwa miaka minji, kukala nindakureha uhehe nao. Ela wakathi uwo, Gogi andihokudza ishambulia ntsi ya Iziraeli, Bwana Mulungu anaamba, k'oro zangu zindatsetserwa, kwani kahi za wivu wangu na k'oro zangu nyinji, ujeri wenye, nidzanena kukala siku iyo ntsi ya Iziraeli indathethema zhomu. Samaki a baharini, na nyama a kubururuka, nyama a tsakani, kila chumbe kihambalacho ts'i, na at'u osi dhuniani mandathethema mbere zangu. Mirima indapetulwa, ngoka zindavoromoka, na kila ukuta undagwa ts'i. Ndaiha mushu udze dzulu za Gogi, kahi za mirima yangu yosi, Bwana Mulungu anaamba. Kila mut'u andamugalukira mwandziwe na mushu, nindamuadhibu na ukongo ui na mafu. Ndareha mvula bomu na mvula ya mawe, na moho na baruthi dzuluze, na dzulu za vikosizhe, na go makabila manji garigo hamwenga naye. Bai vizho ndizho nindizhoonyesa ubomu wangu na ueri wangu, na kudzimanyisa mbere za mataifa manji. Ndo mandihomanya kukala, mimi ndimi Bwana.